Bissel greifen. Gell, ganz schön. Comuniché, dé inant sentimënc y nutizies ie na particularità dla persona. Canche son mo pitli ie la paroles de mami, la rujeneda dl'oma, coche n dij, la prima manifestazion d'nteres che giapon pea y che va a determiné nosta esistënza. Purvon pona ngali a comuniché y jon zënza fadia a mparé la rujeneda, si strutura gramatichela y si sintassa. Do 20 mënsc cunescions bele per l solit 130 paroles. L mecanism dla rujeneda ie zeche de naturel y propi perchël iela nce zeche de cumplicà, ulache n possa se miuré y ulache datrai possa unì dant nce vel' desturb. Milena, ses'a tu percie che te ies tlo ncuei? Sci. Percie pa? Percie che datrai me sauta la paroles. Uni tant sauteles che tu... Ses'a coche n ti dij a chësc? A chësc ti dijen cuchenië. Nce sce penson mé a na situazion de stress, iló scumëncen a suë, la usc zitra, n muessa se stlarì la usc, n giata tëma, però sce n viv chëla situazion de stress nce coche n'emozion positiva, po possel nce purté a na miëura comunicazion, a rujené plu tler, a articulé miec, percie che dijëssi che sci, l ie bën che la psiche taca scialdi adum coche nëus rujenon, ma che l vën a dì coche uniun l viv. Valguna paroles sauta sciche n... Y l'autres che se tira n lonch sciche na beca. Śën te dei n valgun sasc. Canche tu audes l crot o la beca, l mëtes leprò. Ncuei son, son, son jita a spaz cun mi jurmana. Ngali ei abinà n gran sas. Tu jires inant na giama, ntant te lasces jì inant y te tempa bën. La logopedia cun duc si ciamps cunliëi al mond dla psicologia ne ti juda nia mé ai pitli, ma nce ai granc. N grum che vën da nëus a fé terapia per l dlutì, nsci che vën dlutì drët, ti se sposta nia plu i dënz, per ejëmpl, o l ie n grum che vën da nëus a fé retorica, atëures oder vel' un che lëura tla politica, per eserzité propi l'articulazion, la pronunzia, l ritmo, la prosodia y nsci inant. Te Gherdëina vivons na realtà plurilinguistica. L'hotel fora doi piani, la cimra. Sí, yo sé, yo quería saber cómo te va con la atlética, si estás haciendo alguna nueva disciplina. No, estamos corriendo nada más y está... Te la familia Gómez Biamón se l porta pro che l vën rujenà cin lingac: l spanuel, l nglëisc y l ladin tl prim y l talian deberieda al tudësch plu tert. Ma nia for y dlonch àn tla storia pudù comuniché coche n ulova. L pere José ie de Puerto Rico, na nazion ulache la rujeneda spanola ie unida per truep tëmp scueda sota l tepich, safuieda dal sfurzé su dl guviern dl nglëisc. El español era el idioma que nosotros siempre hemos tenido, pero el inglés fue impuesto luego de que los Estados Unidos invadieran y tomaran a Puerto Rico, y hubo momentos en el cual el idioma español fue declarado ilegal y no se podía utilizar en las escuelas públicas, era vetado en los tribunales, e inclusive llegó al punto de que ondear una bandera puertorriqueña era considerado un delito. Per bën sies ani à la familia vivù amesa ai Caraibesc. Daldò iesi unic a sté te Gherdëina, ulache l pere de familia s'à dat ju cun la rujenedes liedes a nosta valeda per les ntënder y per pudëi se fé capì. Y es bien interesante el hecho de que se hablen tantos idiomas. Me tuve que adaptar, sí, por supuesto, a los idiomas y respetar las culturas y los idiomas que se hablan aquí. Una cosa muy bonita y como puertorriqueño creo que lo entiendo y lo aprecio grandemente. Jocelyn se lecorda de si prim ani a Puerto Rico, ulache, scebën che mami rujenova cun ëila for ladin, univel tla scolina danz mé rujenà spanuel y nglëisc. Y purempò ie l cervel di mutons na gran marueia n cont di lingac. Plu rujenedes che n mpera bele da pitli, y plu saurì che n se fej a n mparé de nueves. man after midnight, take me through the darkness, through the break of the day. Nëus rujenan for spanuel dut l tëmp, mé che liejan nglëisc, mparan valguna parola, mparan che n rejona nia coche n ie scrit. Y mparan halt n pue' de nglëisc, però rujenan bën spanuel. Dut ie rujenove n pue' nsci nglëisc, nia nglëisc, però nsci mé for purvove de tò i tons dl nglëisc y de fé dainora n lingaz nia esistënt. Ma coche pra l svilup motorich ie nce l svilup dla rujeneda na cossa sogetiva. L'oma Erika se lecorda di prim vares y dla prima paroles de si doi mutons. Muesse dì che danter Jocelyn y Matthias fova de gran defrënzies, ajache ëila à abù dut n auter svilup de lingaz che no Matthias. Ëila, sci, fova na sponga propi che tulova su dut. Y defati la via, canche la ova 3 ani, rujenovela nglëisc, nonsense, ma la fajova mé do i tons dl nglëisc, ajache la l audiva for inò. Spanuel rujenovela for sowieso cun si pere. Matthias fova plu sun un lingaz, cun ël fovel nce nteressant, ajache ie son stata 6 ani via Puerto Rico, y ël, nce sce ti rujenove for per gherdëina, fin che fan la via, me respundovel for per spanuel, ël ulova nia la via rujené gherdëina. Bendita eres tú entre todas las mujeres. Tres la vibrazions dla cordes vocales y l'aria che vën ora dal fuià blanch ie la persona monce bona de comuniché a na maniera plu melodica. L cianté fej pert de uni cultura, l va a influenzé ric y festiviteies, y dantaldut fejel a na maniera che la paroles va plu a cuer. Uniun à na usc, y perchël uniun po cianté, y la usc ie n strumënt, genau sciche uni auter strumënt. Nëus adurvon per cianté dut nosc corp, ma ënghe nosta emozions y la psiche, dut va ite tla usc, y duc chisc elemënc fej pona ora la usc. Ma la comunicazion tla mujiga va suvënz a pèr cun n test, cun chëla paroles che propi tres la melodia abina na si forza per dé da ntënder chël che l artist ulova dì inant a n majer publich. L cianté se svilupea nscila te n plajëi per la urëdles, ma nce te n fin comunicativ. Sci, l cianté à chësc beliscimo elemënt che uni usc ie unica, l dà nia na usc che ie medema sciche l'autra. Possa semië, ma n'ie nia medema, y chël ie zeche de beliscimo, y chësc vester authentisch, propi de se mustré zeche de sé nstës, de dedite nëus, chël ie, rati, chël che toca de plu la jënt, po sambën la mujiga comunque toca bele, ma la usc mo chël sin plu. Y sambën che n muessa nce a cianté avëi la capazità de se giaurì y lascé pro nosc sentimënc y chël che nëus on dedite, y tres la mujiga l lascé unì ora, chël ie fosc la gran ndesfideda dl ciantarin. Bele Mozart dijova che la parola ie dan la mujiga, nëus ulon for ntënder nce cie che vën ciantà, y sambën sce n à n raport cun chël che n cianta plu sot, o che sà bel, o che dij a nëus zeche personalmënter, pona iel mo plu bel. A mi me sà drët nteressant a me dé ju cun i tesć, chël ie n lëur che ne fina mei, ajache vëni for inò sëura sun nueva robes. Tl'opera abinons la majera esprescion dl cianté. Ma propi la cumplessità de chësc ciamp se damanda n savëi y na cumpetënza dla storia cunteda. Per i profans, che ne se dà nia ju cun chësta forma d'ert, ne iel suvënz i prim iedesc nia saurì a capì l messaje. L ie sambën che l ie n gran tema, ajache l'opera ie for zeche de grant, zeche che tol n pue' lëur ënghe per scuté su. L ie fosc for canche n sà la storia danora, te es liet propi l libret nce danora, pona iel dut zeche d'auter. L ie da dì che sambën che Mozart ie datrai plu saurì da capì che no n Wagner, ulache na parola se tira ora sun, sé ie, tan n grum de batudes o nscila, pona ie plu rie da capì l test. Chësc ie ënghe for la grande sfida di ciantarins, che n cianta te na maniera che n capësc l test, y iló muessen ënghe for abiné na balance danter la bela usc y fé n bel ton y fé capì l test. Te truepa cultures ie l'adurvanza dla usc a na maniera enfatiseda o adauta nce l spiedl dl'ana o dla situazion. Ënghe tres la usc lascé ora scialdi plu sentimënc, bradlan, rijan, zënza se cruzië sce n fej pa tlo na burta figura, nsci vëiji tlo da nëus. Iel chël che me sà ënghe for nteressant a tré ora n pue da mi sculeies, ajache vëije, ajache duc à n gran potenzial, ajache à mé udëi canche l ie n mumënt pericul, oder canche na ëila parturësc, po ancora, wow, cie usc ons pa tlo, cioè l potenzial dla usc ie grandiscimo y nëus l nuzon nia. Y chël ie sciod, ajache ciantan cun dut l corp, coche l ntënde ie, iló iel dut n auter modo de cianté, de lascé ora la usc. L vën desferenzià a livel antropologich danter lingaz y rujeneda. Scebën che truep tieres comunichea a na maniera drët fina y sutila, ie l rujené na carateristica tipica dl Homo sapiens. La persona à nscila tla storia messù abiné n puent per comuniché cun si cumpanies de cësa, i tieres. L baië di cians che fej da cuntrast ala comunicazion stomia dl'ert. Da canche la persona à la consapevolëza, ala adurvà formes y culëures per comuniché y testimunië si vester tlo sun la tiera. Ma i canai labirintics dl mond dl'ert ne ie nia for stac medemi tla storia y ne ie nianca medemi al didancuei. Desferenzië, pò vester doi pertes de chësc aspet: l dà na ert che dassënn uel comuniché, che uel dantaldut dé n messaje, che uel dì zeche, y l ie chëla ert che dijon che à n messaje plu ascundù, no? Plu chiet, y chël pò vester n pue da desferenzië. L artist magari uel dì zeche, no? Uel, à zeche da dì, y chël vën ora tres l pez, l lëur che l fej, pona sce l ie na pitura, na scultura, cie che l ie, no? Y pona ie ënghe artisć che, co dëssi pa dì, che lëura plu intuitif nsci, no? Che ne uel nia propi te cunté zeche o dé n messaje tler, ma che lëura ora zeche de sé nstësc, nsci. Y chël pò vester pona che la ert pò vester po plu ria da ntënder, ma purempò pola descedé na emozion te chël che ti cëla. Dantaldut pra l'ert astrata se stënta valguni a udëi ora l messaje criatif y comunicatif dl artist. L toma pona datrai frases coche "chësc fossi nce ie bon de fé" o "chësc ne me dij nia". Ie rate, iló iel na gran tëma dovia, na gran tëma de nia, co dëssi pa dì, de dì zeche de fauz o de sentì zeche de fauz belau. Y chël vëiji n gran problem. L ie tler, ie rate, sciche cun duta la cosses, sce un uel propi ti jì sot ala cosses, po muessen se dé ju cun la cosses, no? Sce tu es la pascion per i vins, po muesses te dé ju y tu es da ntënder la desferënzia danter un vin y l'auter, ajache scenó, no, possi dì chësc me sà bon, chësc me sà manco bon, ma chël pona resta la a na maniera, dij bën, superfiziela, y cun l'ert iela ënghe nscila, no? Ma ie pënse che l ie ënghe, uniun muessa se dé ju, l ie ënghe l vester boni de vester, co dëssi pa dì, n pue mutons, te n mumënt canche n ie dan na opra d'ert, y mutons che ie scialdi plu da snait, pudëssen belau dì, o scialdi che dij: te sà bel o te sà nia bel, zënza pensé gran truep. Per centeneies, sce penson mé per dì al drap tla dlieja da Sacun, fova l'ert l brac slungià per comuniché la religion ala persones. Ma l'ert moderna se damanda nce na tëuta de posizion y la gneda dl'introspezion. Dëssa pa l'ert pona se spieghé nstëssa per unì capida miec? Ma ie, me sà plu bel sce la te lascia, dijon, la lidëza de la udëi a ti maniera, la tò su a ti maniera, no? Magari vel pitl impuls, sci, fej datrai bën bon, chël ie bën vëira, che l juda bën, dijon, no? A la vista. Ma mo n iede, iló l pò vester ënghe mo n iede cie che l artist ulova, sce l ulova n messaje tler, po pò vester se damandel ënghe plu n sclarimënt. Ie me pënse, chël che un tol su, sce ie uei dì zeche cun mi lëur, pona ne n'iel mo giut no dit che chël che ie uei dì vënie ënghe capì da chël che ti cëla. Y chël me sà fin unfat.